السلام علیکم دوستو، میں تہاݙا اپݨا میزبان عباس سواگ، تھل ثقافتی رنگ۔ دوستو، میݙا اڄ دا جیڑھا عنوان ہے، او ہے ماء ٻولی۔ میں ݙسݨا چاہنداں کہ ماء ٻولی کیا ہے، اے کیشے ہوندی ہے، جیڑھا انٹرنیشنل مدر لینگویج ڈے جیڑھا 21 فروری کوں منایا ڳیا ہے، اے کیا ہے، ایندی اہمیت کیا ہے، ایندی معاشرے دے وچ کیا احترام ہن، کیا ضرورت ہے۔ دوستو، سب توں پہلے تے میں اے ݙسݨا چاہنداں کہ مادری زبان ہے کیا؟ مادری زبان کیڑھی ہوندی ہے؟ مادری زبان بیسیکلی اوہا زبان ہوندی ہے جیڑھا ٻال اپݨی ماء دی جھولی اچ سکھدا ہے، جیڑھلے ماء اوکوں پہلی پہلی لوری ݙیندی ہے تے جیڑھا کجھ او الویندی پئی ہوندی ہے، ٻال اوکوں بغور سݨدا پیا ہوندا ہے۔ مختلف ریسرچ کرݨ آلاں دے نزدیک ٻال دی جیڑھی سکھݨ دی عمر ہے، او 3 سال توں شروع تھی ویندی ہے۔ 5 سال، 6 سال، 7 سال، کجھ محققین آہدن کہ 13 سال دی عمر تک ٻال سکھدا رہ ویندا ہے۔ تے سب توں پہلے 5 سال دی ٻال توں جیڑھے تک اپݨے ماء دے نال رہندا ہے، اوں ویلے اوندا جیڑھا سکول ہوندا ہے، جیڑھا اوندا لرننگ دا سسٹم ہوندا ہے، او اوندی ماء ہوندی ہے۔ جیڑھے کجھ ماء اوندی الویندی ہے، یا اوندے گھر آلے الویندن، یا اوندے بھیݨیں بھرا الویندن، تاں او اوندی مدر لینگویج ہوندی ہے۔ چاہے او سرائیکی ہووے، چاہے او پنجابی ہووے، چاہے او سندھی ہووے، چاہے او بلوچی ہووے، چاہے او افغانی ہووے، چاہے او فارسی ہووے، چاہے او عربک ہووے یا عربی زبان ہووے، دوستو، او اوندی مدر زبان، اوندی مادری زبان ہوندی ہے۔ دوستو، اڄ میں ݙسݨا چاہنداں کہ مادری زبان دی اہمیت کیا ہے اس معاشرے دے وچ، تے اساں نے ایندے نال کیا سلوک کیتا ہے، تے ساݙا ہݨ کیڑھا دور ہے، اساں کیڑھی صورتحال دے وچ توں دوچار ہیں، تے ایں ویلے اساں کتھاں کھڑے ہیں۔ دوستو، ایں ویلے کیا بلکہ ازل توں اڄ تک ہر ماء دی کوشش ایہ ہوندی ہے کہ میݙا پتر چنڳی چنڳی ٻولی ٻولے تے وݙا تھی کے وݙا افسر بݨے، وݙا بندہ بݨے، تے ایں واسطے او اوکوں مختلف زباناں سکھاوݨیاں شروع کر ݙیندین۔ اسپیشلی اگر کوئی سرائیکی ماء ہے تو اوندی کوشش ہوندی ہے کہ میݙا ٻال اردو الواوے، اگر کوئی پنجابی ماء ہوندی ہے تو اوندی وی خواہش ہوندی ہے کہ میݙا ٻال اردو الواوے۔ ایویں آلی کار مختلف زباناں وی شامل تھی ویندین۔ بچہ اپݨی مادری زبان کوں نہیں سکھ سڳدا۔ دوستو، اصل دے وچ پرابلم اے ہے کہ دیہات دے وچ یا گھر دے وچ جیڑھے ویلے ٻال ہوندا ہے، اوں ویلے تاں بالکل او اپݨی ماء ٻولی ٻولیندا ہے، اتھاں سکھدا وی ہے، اتھاں لرن وی کریندا ہے۔ لیکن جیڑھے ویلے ٻال گھر اچوں نکل کے سکول اچ آ ویندا ہے، چونکہ ساݙا نظام تعلیم جیڑھا ہے پاکستان دا، پنجاب دا، او اے ہے کہ اتھاں اردو میڈیم یا انگلش میڈیم ݙو ہی سکول ہن۔ نہ ہی بدقسمتی نال کوئی پنجابی میڈیم سکول ہے، تے نہ ہی ساݙے کولوں کوئی سرائیکی میڈیم سکول ہے۔ اگر بچے کوں 5 سال تک یا 7 سال تک اوندی ماء ٻولی دے وچ اوکوں سکھایا ونڄے، تاں او ٻہوں زیادہ سکھ سڳدا ہے اور اوکوں چیزاں دی زیادہ سمجھ آ ویسی۔ اوکوں جیڑھا وی چیز سمجھائی ویسی، او اوکوں زیادہ صاف طریقے نال اور کلیئر طریقے نال پتہ لڳ ویسی کہ بھئی آکھݨ آلا آہدا کیا پیا ہے، اوندا مقصد کیا ہے، او میکوں سمجھاوݨا کیا چاہندا ہے۔ دوستو، ساݙی ترقی دا اے حال ہے کہ اساں اپݨیاں زباناں صرف ہݨ مندے کڈھݨ واسطے بچا گھدیاں ہن کہ اگر کہیں کوں ڳالھ کڈھݨی ہے تاں او سرائیکی اچ کڈھو، اگر کہیں کوں مندا کڈھݨا ہے تاں او پنجابی اچ کڈھو۔ باقی اساں کہیں اپݨے علاقے دے تھاݨیدار نال، اپݨے علاقے دے ڈی سی نال، اپݨے علاقے دے ڈی پی او نال ونڄ کے کݙاہیں وی اپݨی ماء دی ٻولی زبان دے وچ ڳالھ نہیں کریندے۔ اساں بڑا شرم محسوس کریندے ہیں، بلکہ افسر اے آہدن کہ شاید اے پڑھا لکھا کوئی نہیں، او وی ساکوں حقیر سمجھدن۔ آخر اے کیوں؟ اساں کݙاں تک ایں ڳالھ کوں سمجھیسوں کہ آخر اے کیوں تھیندا پئے؟ اے معاشرہ دے وچ رہݨ نال اساں، چونکہ اتھوں دے مقامی لوگ ہیں، ساݙی مادری زبان سرائیکی ہے۔ اگر اساں سرائیکی دے وچ ونڄ کے ڈی پی او نال، ڈی سی او نال ڳالھ کروں، تاں او آکھیسی کہ شاید اے میں نال بدتمیزی کریندا کھڑا ہے۔ تاں آخر ایں کیوں تھی ہے؟ آخر اساں ترقی کیوں نہیں کیتی؟ دوستو، لہٰذا میں سارے دوستاں کوں ریکویسٹ کریساں کہ اپݨی ماء ٻولی کوں پروان چڑھاؤ، اوندے تے کم کرو، اوکوں مرݨ نہ ݙیو۔ ہݨ جیڑھی صورتحال بݨ ڳئی ہے، میں تہاکوں ہݨ موجودہ صورتحال دے بارے ݙساں کہ ایسی گݙ مݙ تھی ڳئی ہے، اساں نہ ہل ہیں، نہ اساں ککڑ ہیں۔ ہݨ پوزیشن ایہا بݨ ڳئی ہے، ہر زبان نال ایہا پوزیشن بݨ ڳئی ہے، بھانویں او پنجابی ہے، بھانویں او سرائیکی ہے، بھانویں او ہندی ہے، بھانویں او پشتو ہے، بھانویں او اردو ہے۔ دوستو، پرابلم ٻہوں اڳاں تے لڳا ڳئی ہے۔ کیونکہ ساݙے انہاں زباناں تے کم نہیں کیتا ڳیا۔ مثلاً ہݨ کمپیوٹر ہے، تاں کمپیوٹر دا اساں ناں تجویز نہیں کر سڳے، نہ پنجابیاں کر سڳے، نہ اساں سرائیکیاں کر سڳے، نہ پشتو آلاں کر سڳے، نہ ہندکو آلاں کر سڳے، نہ ساݙے سندھی بھراواں نے کر سڳے۔ کیوں؟ کیونکہ ساݙے جیڑھے دانشور ہن، جنہاں ساݙا ناں تجویز کرݨا ہا، جنہاں کمپیوٹر کوں ناں ݙیوݨا ہا، او کہیں نہیں کیتا۔ جیویں ٹی وی ہے یا ٹیلی ویژن ہے، اے انگریزی دا لفظ ہے دوستو۔ اساں ایندے واسطے پنجابی یا پشتو یا کہیں وی زبان دا کوئی لفظ نہیں کڈھ سڳے۔ جیویں کار ہے دوستو، اے انگلش دا لفظ ہے۔ ایکوں کہیں پنجابی نے اڄ تک کوئی ٻیا ناں نہیں ݙتا، کہیں سرائیکی نے کوئی ٻیا ناں نہیں ݙتا، کہیں سندھی نے ایکوں کوئی ٻیا ناں نہیں ݙتا۔ ایکوں ہر زبان دے وچ کار ہی آکھا ویندا ہے۔ دوستو، جیویں موٹر سائیکل ہے، اے انگلش دا لفظ ہے، موٹر انگلش دا لفظ ہے، سائیکل، بائیسیکل یعنی انگلش دا لفظ ہے۔ ایکوں اساں سرائیکی، اساں پنجابی، اساں سندھی، اساں بلوچ، اساں کہیں وی ایکوں ناں کیوں نہیں ݙے سڳیا؟ اے ڳالھ سوچݨ نال تعلق رکھیندی ہے، کیوں جو ساݙے انہاں زباناں دے اتے انہاں دی ترقی واسطے کم ہی نہیں کیتا ڳیا۔ بیسیکلی باعث شرم سمجھا ڳیا ہے اپݨی زبان کوں الاوݨا، پبلک پلیس تے گھن کے ونڄݨا، یعنی لوڳاں دے سامݨے، وݙے لوڳاں دے سامݨے خاص طور دے اتے اپݨی ماء ٻولی دی حفاظت نہ کرݨا۔ دوستو، میں ڳالھ کریساں اپݨی مادری زبان سرائیکی دی، جیڑھی میݙی ماء ٻولی ہے۔ جتھاں میں اکھ کھولی تے ماء میݙی نے میکوں لولی ݙتی، اللہ توں، جیویں توں، بسم اللہ، بسم اللہ آکھاں۔ اے ڳالھیں سݨ کے اساں ماء دی جھولی وچوں پروان چڑھے۔ ساکوں ماء ٻولی نال ٻہوں پیار ہے۔ ہر انسان کوں اپݨی ماء ٻولی نال پیار ہووݨا چاہیدا ہے۔ دوستو، المیہ اے ہے کہ چونکہ اساں سرائیکی ہاسے تے ساݙے کولوں الائی سائیڈ توں بلوچاں نے آ کے بلوچی وچ پا ݙتی، کݙاہوں آ کراہیں سندھیاں نے آ کے وچ سندھی دے لفظ پا ݙتے۔ ایویں آلی کار کݙاہوں اساں ہندکو سݨی تے اساں او وی شامل کر گھدی، کتھائیں اساں اردو سݨا، اساں او وی شامل کر گھدا، کتھائیں اساں پنجابی دا ہی سݨی تاں او اساں وچ شامل کر گھدی۔ جیویں کہ میں ہک مثال ݙیساں کہ بھئی بھڄدا آ، اے ساݙی سرائیکی دا لفظ نہیں، ساݙی سرائیکی دا لفظ ہے دھرکدا آ۔ کیونکہ اساں ہݨ مکس تھی ڳئے ہیں، ہݨ ساکوں گݙ وݙ تھی ڳئی ہن چیزاں، سرائیکی پنجابی اچ مکس تھی ڳئی ہے، پنجابی سرائیکی اچ مکس تھی ڳئی ہے۔ جیویں ہک ڳالھ ہئی کہ بھئی میکوں جھوٹا کھوا، اے جھوٹا ساݙی سرائیکی دا لفظ نہیں دوستو، اے پنجابی دا لفظ ہے۔ کیونکہ ہوٹا، جھوٹا، اے پنجابی دا لفظ ہے۔ ساݙی سرائیکی دا لفظ ہے لوݙا کھوا۔ یار میکوں پینگ تے تھوڑے جیہے لوݙے کھاوݨ ݙے، یار میکوں کار تے تھوڑا جیہا لوݙے کھوا چا، یا میکوں موٹر سائیکل تے چڑھا کے تھوڑے جیہے لوݙے کھوا چا۔ اے ساݙیاں جیہڑیاں بچپن دیاں ڳالھیں ہن، جیہڑیاں ساݙیاں زباناں ہن، انہاں دے اتے کم نہیں تھیا، اے گݙ وݙ تھی ڳئی ہن۔ دوستو، اپݨی اپݨی ماء ٻولی دی حفاظت کرو۔ اڄ دے جیڑھا 21 فروری انٹرنیشنل مدر ڈے ہے، اوندے اتے میں سارے دوستاں کوں پیغام ݙیساں، چاہے انہاں دی جیڑھی زبان وی ہے، چاہے او پنجابی ہن، چاہے او سرائیکی ہن، چاہے او پشتو الاوݨ آلے ہن، چاہے او اردو ٻولݨ آلے ہن، میں انہاں کوں کہساں کہ اپݨے نیٹو مدر، یعنی جیڑھی تہاݙی مادری زبان ہے، اوندی حفاظت کرو، اوکوں سنبھالو اور اوکوں پروان چڑھاؤ۔ تہاݙا اپݨا میزبان عباس سواڳ، میݙا اپݨا چینل عباس سواڳ تھل ثقافتی رنگ کوں سبسکرائب وی کریسو تے بیل آئیکن دے بٹن کوں وی دٻا ݙیسو تاکہ ہر نویں آوݨ آلی ویڈیو تہاݙے تک بروقت پہنچدی رہ ونڄے۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.